A partir de las 0 horas de mañana, deberán someterse al aislamiento social preventivo y obligatorio. Nadie puede moverse de su residencia. Todos tienen que quedarse en sus casas. Bueno, ola a todos, ola a todos. Buenos dias, buenas tadres i buenas noches, ke estamos de todo el mundo. Binidos en bon ora a muestro primer enkontro de Enkontros de Alhad, Muzafires i Balabayes. Shalom i bienvenidos a todos. Es un grande plazer tener tanta djente ke tienen un interes para el ladino, para el djudeo-espanyol. Buenas tardes a todos. I en avlando del Sentro Moshe David Gaon, bueno, kuando keren de los sielos, pasan kozas en la tierra, ansina ke el sentro lo empesaron, lo establesieron en la Universidad de Ben Gurion antes de ke venga yo. 100 personas i mas keren entrar. Oy, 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 ke alegria, ke mirakolo, digo yo, de la korona, ke estamos todos aki. Yo so Jenny Laneurie Fresco, de famiya djudeo-espanyola. Bueno, esto prezidenta de Aki Estamos, los Amigos de la Letra Sefaradi. Yo, siendo la mas aedada de vozotros, yo vos dire ke empesi kon mi amor mueva, entonses mueva amor por el ladino, en Kalifornia, en 1985, Buenos dias, buenas de manyanas, buenas tadres, buenas noches. Ke alegria ver tantas karas konosidas en Panama, en Meksiko, en Arjentina, en Israel, en munchas sivdades de los Estados Unidos, Florida, Seattle i Los Angeles, ande moro yo en New York, afilu Zimbabwe esta kon mozotros. Vos kero saludar, vos kero dizer ke me plazio muncho estar aki kon todos vozotros i ke a vozotros vos plaziera tambien estar aki. Un beziko a todos, ke no mos manke ninguno i no enkoronados ke estemos. Bye, bye.